मम्मी, तू पिंगल भी तरेगा कई? हाँ रे नाना, पिंगल तरूंगा, पुड़िया करूंगा, आलू वड़ा, भुज्जा, मरसा रा भुज्जा, सब करूंगा हो रे लाला। का मम्मी, आज का वाते कर रहा? दिवारी पे तो करया था आपड़ा एने। अरे नाना, जमरो है, काले परसुदन होरी वईगी, काले धुरेटी वईगी, आज जमरो है के जमरा पुड़िया भुज्जा करे। तो आपड़े भी करेगा पुड़िया भुज्जा? हाँ, करूंगा। देख ले, सुल्लो हलगायो में अणी वातेस तो। तो मम्मी, थे दार कई लेवन मेली? अरे, शाक वाते, शाक। पुड़िया काई थी खागा? शाक तो सहीजे के? तो खीर बनावे नी, खीर थी खाऊंगा मु तो। अरे, खीर भी बनावांगा, शाक भी सहीजे, खीर भी सहीजे। थारे पप्पा भी क्या खावे खीर, हैं? वाह, मु तो खीरेस खाऊंगा, है नी? ले, अबे वाता मत कर ने, पासे ती साणा फेंकाई। सुल्लो जट भरेगा, जट बन जाएगा, फिर तू भूख भूख करी उठेगा। मम्मी, यो थे तो आटो तो अणी रोटी रो मसली लो ने। क्या रोटी रो? पुड़िया वई जागा एड़ती। नी, यो रोटी रो आटो है। पुड़िया रो तो ऊ वणी में हल्दी लाके नू करे नी पुड़िया। अरे, पुड़िया है, वणी जागा एड़ती। मम्मी, तू झूठ बोल री। तू मन सही से बताड़, कई है? थे रोटी रो आटो कई लेवन मसलन दार का बात मेल री तू, हैं? कई कहू रे नाना थने, रोटी कई करे, तेल कोनी, घर में तेल खुटी गयो। तो तेल कोनी तो ले आवे नी दुकान पे ती। थन तो मालूम है जे आपणे घर री स्थिति है, हुक्का 25 में रहा पहले ही, हैं? तेल लावा अतरा ही पैसा ही कोनी रे नाना। मतलब अबे आलू वड़ा ने मरसा रा भुज्जा नी वणेगा? कई करू रे नाना, खावा ने मक्की कोनी ने। आटो ही मु मांगी लाई थोड़ो कोई थी। थे बड़ा पप्पा घर आड़ी थी के दई दो, फिर काले दई दूंगा। तो अतरी गरीबी कैतर वईगी? अरे, मैं कीधु तू नी, अपना पिचकारिया लाइन वेसी पर लोगा ए नानी नानी पिचकारिया नी लीधी, ए बड़ी बड़ी लीधी। अबे बड़ी बड़ी लीधी दूसरा माते तो आपणो कैतर धंधो साले है, कैतर साले? धंधो साले तो घरे खावा ने रोटा आवणे है। वाह, कई बात नी बाई, तू तो मत कर पुड़िया, मु तो रोटी ने सब्जी खाई लूंगा। वाह रे लाला, मु तो कही री थी के वणई लू पुड़िया भुज्जा, पर कई करूँ, तेल कोनी, मरसा कोनी, दाल भी फीकी लागेगा। कई बात नी। दर्शकों, राम राम। वीडियो हाउ लागी वे तो वीडियो ने लाइक करजो। देखी लीजो, बड़ी बड़ी पिचकारिया में कईस कोनी। अगर थे सोटी पिचकारिया लोगा नी तो केर दुआ लागेगा थना में दुआ। कई नी मल रू होना बड़ी पिचकारिया में। आज अगर थे सोटी पिचकारिया लेता तो मु भुज्जा पुड़िया खातो।